Dèyaq taqlv́m mòngkà nø, kàngpè Yesu Kristu màlpvng cà nì wa we vní kà wa kà dang shø̀nlv́m íe. Yesu Kristu mèpvng cà nì wa kà nø, gvzá ring nø vpǿ we kà íe. Pàwálv́m, Yesu Kristu nø pà gø sháò pè, pà gø wá dángò pè, shanshér pè, ang nø mv́ngshèr vtvng pè, gvray íe. Wedø í rvt nø, nøngmaq shagóng taq, vlǿmrà, bvttut màdáì we vsvng rì kaq, shìlv́m vmv́nglv́m, zùpvng móng kèní, ang vdè góng nø, gvray í nø, pà gø sháò pè, shanshér vtvng pè ínìgø, mvmv́ng mvshèr, mvrà wa dv̀n vdeqì vsvng, màshvlá vtvng, dvshøt dvlíng, dvngshv́l dvngpo wa vsvng kaq, chv́nglv́m rvt gvzá dvshà ra we, bashà góng, mvrà vl vsvngò góng shvléshì daqì nø, ang gø̀nshaq ni, dvbǿmshì, shí kvmshì nø, èchv́ng bǿshà we, Yesu Kristu nø, gvzá shvla nø, noq vpǿ pè í rvt, angò màlpvng cà nì wa lòng íe. Vwawa dø mvshǿl lvjøm màdá cà nì wa kà mø̀í, wa nø shá dvzv́r mvyǿì we íe. 1 Piter 3 tut, 13 ciq kèní, 17 ciq vdòng taq gø, rø lúnshìe. Kàngpè Yesu màlpvng cà nì wa we taq, shanshér kàru, dvbùshv̀ngkà, lega vbibok vdóngø, angò tvrà, angí pà wàòe, ang kadø shø̀ne, angí kadø cv́n dvzv́r mvyǿ we tvrà, gvzá vrūò nø shá dvzv́r we, nøngmaq shvngbeí sháìe. Kàngpè Yesu màlpvng cà nì wa we kà taq, Yesu Kristu mvshǿl angò tvrà shvlá dv̀ng wa, tøptøp wa shá ràe. Dènila mònggàng rvgaq taqø, noqò we vsvng rìí gvray íe wa nø, lá nò kv́m nø noq we rvgaq gvray rì gvzá v̄le. Wervtnø nøngmaqí ká mì noqì pè Yesu Kristu mvshǿl tvrà tøptøp wa sháò yv́ng kèní wawa nøt tǿnglv́m døngmanlv́m v̄le. Yesu mèpvng cà nì wa kà nø vyà we kà cìmbàcè dvdv̀mlv́m mø̀íe. Jø̀ngjǿng ni wegǿ wegǿ nøt mvcø̀n nvrø̀m vdóngø kàngpè Yesu Kristu svng v́lrà dvchǿng nga ràe. V́lrà zí ràe. Kàngpè Yesu svng nøt dvshá dvzv́r mvdaq, nøt shvyòn mvdaq, ang nø nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ svng mv̀rshv̀m màrvdaq vsvng dvcì dvgø̀ng svng gø màrvwìng shvngbe svng tiqdvchá shóngshì pè gvray íe. Rvgaq tø̀mø dvrvt dvròr, memà mepà metvng rì gvzà v̄le, dvrvtcè dvrvt dvròrcè rì v̄le. Wemvdv̀mø v́maq lúnshì we rá nø dvshà nø v́maq mvlúnshì we vsvng rì gø gvzà v̄le. V́maq lúnshì nø mvgàm we svté svtà gø v̄le. Wemvdv̀mø paqzí sháò móngdàn øpmò míngrvkv́ng lú nò nø gàmzø̀ vsvng rì v̄le. Wemvdv̀mø koqkv́m koqcéng wáshì, móngdàn øpmò lú nò vsvng rì v̄le. Iwe mònggàng vsvng rì í rvt vsúyaq ínìgø, du mvgàm ínìgø, dvcì dvgø̀ng vsvng mv̀rshv̀m rvwìng we, rvdaq we v̄lsháòe. Vlíng vpo sháò we vsvng íe. Yalòng nø vsvng vdòngø mvgø̀ mvgøm mvzøp we mvkø̀m we íe. Wa lòng shvkse dvta nò íe. Iwe nøngmaqí noqì ká mì we kàngpè Yesu nø shvngbe svng tiqdvchá shóngshì nø shóngshì nøt dv̀n zø̀ng pè gvray í rvt gvzá nøt shø̀mlv́m dvbùlv́m rà íe. Vkàng Yesu Kristu màlpvng cà nì wa kà taq gvzá nøt shø̀mlv́m vl nìnø gvzà vyáshì rà we gø v̄le. Vkàng Yesu màl nø màcat màrø̀l we hí màl íe. Vmvngvm we màl mø̀í ngv̀ng dønge. Kàngpè Yesu angò màl taq ècv̀n nø nàzv́lshì ke gvzá nøt shø̀m nø dvbú mvdv́ngshì. Tiqmaqí kàngpè Yesu svng vjú èrøtshì wekvt dvbùlv́m ngǿyv̀ng yóryv̀ng vmv̀ngv̀me. Wa we nø nà vdè nøt mvcø̀n kv́mnøt tétǿng nøt v́lrà we íe. Vdè nø mvrà kadv́ngte èv̄le má gø mvsháshàì, mvrà màchángshì nøt, kv́mnøt vlǿmshì nøt gø màdá vjú røt ràe wa rvt vjú røt we, wedø í kèní nø mvbø̀n ra mvlún lú ngò kvt nø, kadv́ngte vjú røt shø̀ngnøng gø pà gø mvbø̀n vshø̀ng íe, ngà dvpvt nø Gvray gø màvl wa nø nøt dvcv́mshì nø vléshì we vsvng gvzá a lìe, welòng nø bvttut màdu we íe. Angò hí màlpvng cà nì we taq nøt shanshér we, shanshér pvlàcé øp dvzv́rshì we vdóng taq v́l ràe wa kà íe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsø̀l lòng laq tuq daq.